Kung, pilan na kang banua? Mahigit na kung 150. Ingkung, mabisa ka kaya, ipalage ra ka king perya? Nanu ing babalakan mu? Gawan da kang the oldest man king yatu, at balang manalbe keka, ingkung, mamayad lang tiasingku. Makananu naman ing sweldu ku? Tia dinalan ka paruminggu. Makananu kung asugradu na yaku e mu ku aloku? Gawa katang metung kontrata at mituki kang testigu mu. Nung makanyan, panenayan mu ku, ausan ke ing testigu ku. Ninu ing ausan mu? Keni siempre ing testigu ku. Ninu wari, ingkung, ing testigu mu? Keni siempre i tatang ku ba. Atin ka pang tatang, lo? 150 na ka, lo, atin ka pang tatang? O, bakit? Anti tatang mu, lo? Hoy, sa loko, magdaging lang tatang na. Ingkung, atin ka pang pwersa? Abalu ku, malyari ku ba? Nung makanyan atin ka pang pwersa, keka, ingkung, atin kung pakilala. Ninu mo, malagu ya kaya? Abe, mistisa ya ampo pang dalaga. Ding buri na kanung ayasawa, matua na dapot mapera. Buri ku kareta nang sagiwa, ne, apo, ba 17 ya pa. Makananu kung asugradu na ala ya pang eksperyensya? Malyari meng testingan pa mu, ingkung, ban kanita makasugradu ka. Nung makanyan, idala mu ne keni, ba na kaming miyasawa ba, Kung? Makasampa ka pa, kung? Ay, luku, nabengi pa mu minta ku Angeles king Area, luku. Mekayat lukung malyari na, balu mu pu ku, kauli ku bale. Kayang ke pa sana yaku mu magmendya. Ing gewa ku na mu, dinuku king kubeta, mekapagsalsal na ku.